Экии, эргим өңнүк. Силерге мен Александр Ондарның «Ынакшылдың ыдыы» деп чаа үнген номну силер бараалгадыр-дыр мен. Бо номда барымдаалыг тоожу, чечен чугаалар бар. Бо чечен чугааларның аразы шуптузу солун, дыка солун, бистиң амыдыралывыста болуп турар, болган төөгү, ужуралдар дугайында бижип каан. Ынчалза-даа мээң кичээнгейимни сонуургаткан, улуг сонуургаан чугааларымның бирээзи чечен чугаа «Үнү чок». Ол чечен чугаадан үзүндүнү номчуп бээр-дир мен. Хеймер-оол бир пөштүң адаанга кээрге, мырыңай чаа киш изи чыткан. Бо пөшче үнгени ылап, ис кезип, долгандыр кылаштааш, дүшкен ис билдинмес. «Ой, эжен, канчап мында чыдыпкан чоор» дээш, кожа турган бичежек пөштү база шинчилээн. Ындыг амыр боор аң, харын дүже халый берген истер бо чыдар ышкажыл. Хенертен ырак эвес хая артынче бир-ле амытан ажытталы бергенин Хеймер-оол эскерип каан. Тооргу эвес, оон улуг болгаш калбак ооргалыг. Сезик апкан оол дораан тура дүшкеш, бодун оожуктурган: «Адыр, адыр, бо чүү болду?» Бут адаанда истерже оол көрүпкеш, ооргазы чымырт дээн: кокай. Тооргу истери чиде берген. Оларның орнунче чүгле кокай истери. «Чүү деп мындыг хуулгаазын чүве апарды? Тооргу канчап кыдыынче кире бээри ол? Кокайдан хойгаш, кадыр хаядан шурай берди ирги бе, азы кокайга туттура бээри ол бе?» Оол бурунгаар көрнүп кээш, арны изиш дээн, мурнунда ырак эвес хая баарында кедергей улуг көк-харак ону шинчилээн хевирлиг удур көрүп алган турган. Оон чүү болуп турганын улаштыр номчуп аар силер. Хеймер-оол болза кокайны көргениниң соонда үнү чиде бээр, ол кижи болза Үнү-Чок деп шолага четтинген. Оон ыңай чүү болганын силерге бичии бараалгадыр-дыр мен. Хеймер-оолду суурдан санавиация алгаш барган. Эгезинде бажы болгаш ооргазы кемдээн аныяк эрни эмчилер дадагалзал-биле хүлээп алган. Кандыг-ла болду, анаа кижи кылдыр үнүп берип шыдаар бе? Үе шуужуп, 10 чыл эрте берген. Өөкүй-оол дарган чок болгандан бээр бир чыл ашкан, Хеймер-оол чааскаан дарганнавышаан. Каш дүн улаштыр Үнү-Чоктуң дүжүнге кижи карактарлыг кокай кирген. Кара арга иштинге уткужуп келгеш, олче оваарымчалыг кончуг көргеш, ыңай болур. Кайнаар чиде бергени билдинмес. Ол дүне база кокай дүшке кирген. Хеймер-оолду кичээнгейлиг көргеш, айтырган: «Эки чурттап чор сен бе, Үнү-Чок? Кадыкшыл байдалың кандыг-дыр?» Аңчы эр 10 чыл бурунгаар бодунуң амыдыралынга актажы берген кокайдан коргуп, девидевейн, анаа-ла бир таныыры кижи-биле чугаалашкан ышкаш харыылаан: «Үнүм чок дээрден башка ажырбас мен, өске хомудаар чүвем чок». «Сеткил-сагыжың кончуг эки кижи-дир сен. Бо хүнден эгелээш, үнүңнү эгидип тур мен, а менден хамаарышпас сен, эки чуртта». Оон ыңай чүү болганын бодуңар номчуп аар силер. Бо чечен чугаалар дыка солун. Бодаарга, чуртталгада болбайн турар хуулгаазын болуушкуннар-даа бар ышкаш, ынчалза-даа бо бүгү чүнүң-биле төнгенин номчуп аар силер.